Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo sadya, ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kaming kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu king ligaya ring sablang kaladua, lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Sagrado pusu nang Jesus. Pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan nang pusu nang Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino. Panalangin mu kami. San Gabriel Arcangel. Panalangin mu kami. Sagrada Familia. Pagpapatawad mu ring sablang pamilya. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing pangapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Ipamintuan ing ipamitan ng king aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, Ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pangatawad mi karing mikasala kekami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. makasalanan, ngeni at king oras ning Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Ipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing kasalanan mi kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya na ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Daraun mi ne pu keka, Ginu, ing kailangan da king laki at kapilan king oras a ini. Pagnasan mi pu, maragul ing kapamilya mi, kasanto-santo sa Dios pung kaburian. Kekayu pu, Jesus at Santa Maria, parisimban da pu. Buhay naman sa paintulot kekayu, kekayu ing lulot. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya na ligaya, ibat ning kamumulan mu, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Salamat pu Dios ku, mikabus na ke naman pu king maragul a lugud mu ngeni pati napun. Ngeni naman sana pu kabukas, kabukasan mu kami lang kasasakit, dati na yu kaya pu mangasigan. Dakal a kapibabatan ku, masampat a kamatayan, makasuyu keka. Ibpa mi atyu ka banua, misamban la ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Sadya na ligaya, ibat king kamumulan, ngeni. Daraun mi ne pu keka, Ginu, ning oras a ini, pagnasan mi na ring ilan ning kapamintuan king kasantu-santusan yu pung kapamintuan. Keka pu Jesus at Santa Maria, palsitan da kung tutu, e na ku sana pu paimpan kekami. Ave Maria Purisima. Ave Maria Purisima. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Viva kami Jesus, Santa Maria, Ari pusu mi. Kekayu pu itararu, tanggapan mu king oras ning kamatayan mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Maria, mabibigyan ng buhay na yun. Taba na pa. Ay, Diyos ko, kataba. Good evening po. Bukas naman po. Shout out! Okay. Shout out sa inyong lahat! Aldo-aldo po, magpag-rosaryo tam. Shout out! Okay, ingat po.